Tanülia tayakat Leonidas Cohen Epieyú. Y sulu'u tü süchiiruajatkat antüin Leonilda González Epieyú. Tü yaalain nnojotsü tayain tayakat, shia tanüliakat ma'i tü süchiiruajatkat. Eere Cohen taya sümaa Epieyú taya. Türa wane'emajüin. Tü palaajatkat ma'i tü cédula tamüin, ayu'luushi tamüin tepichiiwa'a ma'i taya, yalajatü taya yala antüin yala Calapazo. Suyu'laka tamüin türeeshi wane alijuna awotaajüinjanajatü joo taya sünain tepichoin taya so'u tü yaalain, mülo'uka atümawaa tü touyasekat süpüla tawotaajüin naa'u chi alijunakai. O'unüsü taya Marakaayamüin saa'ujee joo tü aa'in tü shii'iree tü a'yatawaakat aa'in, shii'iree wane kasa yaapünaa yaa, anashaanüin joo a'yatawaa cha'aya, ta'yataaka'a aka chamüin cha'aya wa'alai. Y müsüma ju'ujaa sümüitpain müle joo kasakat cha'aya, tale'ejaka joo tachikua'aya'asa. Mama. Saka piptamakai watta choma. Tunkeesü paa'in sa'wai, aisain tamüin tü. Aapüi, chico. Aapüi taya, aisain tamüin. Amou, chon türa yalaka, me chuma we'rajeerü bina. We'rajeerü süitpain taya shia, jamüin karalouktakat naya, shia yala sümaa alijuna. We'rajeerü sümaa alijuna, waneejatü yalapünaa. Tü raja'i, kasataakat müleka türa yalaka püleerua müleka, nani wattüin müleka. Kasale wanülüü tü yalaka püle'eru'u, tü we'raja'a we'ikajaain türa karalouktakat sümüin tü tottoolekat sütüjaain süpüleerua. Ana. Buenos días, doctora. Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¿En qué la puedo ayudar? Yo vengo de donde un médico, donde él me mandó a ver esto porque... Lo que indica, lo que quiere decir esto es que usted tiene algunas limitaciones en cuanto a su atención en salud. ¿Dónde recibe atención? Solamente en la urgencia. En un hospital o en una clínica la pueden atender, pero solamente por urgencia. ¿Usted tiene otro documento de identidad? ¿Tiene otra cédula? Sí. Bueno, le hago la pregunta porque ya se ha presentado el caso en otras ocasiones que por doble cedulación les cancelan el documento y les cancelan el carnet de seguridad social, ¿oyó? Entonces, ¿qué debe hacer usted en este caso? Debe acercarse a la Registraduría, allá le van a cancelar una de las dos cédulas que tiene, va a quedar con una sola. Leonilda González, ¿es usted? Adelante, doña. Dirección donde vive. Ranchería Campo Florido. ¿Queda vía dónde? Vía Antigua Bolivia. Los dos pulgares. Préstame, una vuelta. Una vuelta. Va a escribir su nombre acá, al lado de la X sobre la línea. Esta es su contraseña del trámite. Gracias. Aa, nnojotsü süntüin tü pücédula antigas chamüin chaa, piamasüsü tü pücédulainkat müsü tamüin. Nnojotsü kee'iyaain joo süntüin tü acédulainkat saashin. Piamasüsü tü pücédulainkat chajee cha'aya, mojusü, pükumajira süchikua, sümaka joo tamüin. Sükumajinaka joo tamüin, o süpüla joo müinjatüin joo piamain joo tü yaakat tajapulu'u joo müin. Ale'ejüinpa jia. Ajá, ale'ejüinpa waya. Ale'ejüitpa pia tawala. Aa, ale'ejüitpa. Bendición, tía. Achou, ajá. Müin yaa sünüiki alijuna müin. No, tase taya anain eera. Karaloukta nünain saapaka tamaa aapünaa, aapünaaka amüle tü karaloukta. No, tanain tü wayuu mülo'ukot, wanülüü mülo'ukot süle'eru'u. Operación münüsü wamüin. Operación urgente. Saashin kasa wayuu tü, kasa süpüla tü. Anakat chiloloo taya, chejeya sotashi sünain seguroka. Aapünüsü tamüin müle tü wa'alai. Alajanain anuu taya aka müle joo wane shiataain müle süchikua o'uyaasa. Shiamaitpa aka müle joo shiale jameerüin, maaraleerüin joo, ayuulaain joo mapa ma'i. Shiire'eya püjülijain wunu'ukot tü. No, peraajüneesü taya süka türa. Seguro. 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 Ma'i matuet ma'i taya ee'iratüin anteerü, anteerü münüsü tü seguro waneepia taya, no sé antaya. Shiamaaliitpa aka müle shia, aaraleerüin ma'i joo, ju'itüin ma'i joo mapa tamüin, tapajaale. Anuu sama'i shia, malaaka joo tamüin yaa anuwaale tü. Shiajaain tamakajaain türa, jameerü anasü süse müle suyulaa taya, waneesükalüje, eejeerüje, tü juliaaka wunu'ukolu. Aa. Aa, che'ojaashii anasü tamüin süka ayuulin taya, e'rajaanüsü taya yala Maikou sulu'u türa joo kojutsükoleerü clínica münakat. Te'rajaanaka aka yala, ayuuika taya, eesü wane wanülüü ojuitüsü tamüin, operaajünaa taya. Kaalin taya sümaa tase'elüin tamayaa aka joo müinma taya, nünain koshi jameerü sujuitteerüle, nnojoleerüle sujuitüin tamüin. Aa.